Vedèt che l'era dét stüpidàt, me sun metüda anca mi a fà lo spogliarello. E le contorsioni? Fat ol lèt, a un certo punto me sun truvada fada sö come un grup, che savevi pü desfàm, no, cosa fà. Oh, pora tusa! Eh, a l'Annibale, tüt stremìt, a gh'è tucàt ciamà ol dutùr, che l'è rivàt cun du para d'infermier. Vün tira de chì, che l'alter tira de là, in riesì a desgarbiàm. Te pòdet, te pòdet imaginà, mi là, mèza biòta, tüta rossa per la vergogna. Che mal, che mal! Ciùmbia! Ma quel che m'à fà püssé mal, a l'è stà una frase d'un infermier mentre l'era dré a 'ndà via. Cosa l'à dì? Cosa l'à dì? "Mi capissi no cosa sücéd a Milà da una setimana a sta part. A gh'è vegnü la moda di grup. A sarà giamò la cinquantesima tardona che me toca 'ndà a sgarbià." Oh, pora mama, pora mama. Sì, ma guarda che mi sun stüf de fà ol pistola in quela cà chì, eh? Sia ben chiaro, eh. Pistola, eh, pistola. Pistola, sì. Ma va là. Sét ol re de la casa. Eh? E come tutti i regni che si rispettano, il re se l'è? Un simbolo. Chi cumanda? L'è l'entourage. L'è mia l'eco de montagna, la, la, l'è una cumpagna, la natura la guadagna. Per questo in tante cupole mi davanti e le tre, senza smoche, senza gas, ma con anche le compasse. Un periodo che ho fà tant de chel lavorà che sun proprio stracc, quindi adesso mi ciappi una bella settimana de ferie e vo al mare o in montagna e inscì me riposi. Nel frattempo, gh'è vegnü un me vecc client e gh'ho spiegàt la facenda, che so' stracc, la fo püra, e lü el fa: "Guarda, te disi mi ol pòst dove te gh'ét de 'ndà a ripusà e a divertìss. Te gh'ét de 'ndà a Cuba, lì, uè, divertimento assicurato e te spèndet pòch." Quater e quatr'òtt sun 'ndà in agensia, hu fà ol biglièt e sun partì per Cuba. Inscì hu lassàt a cà anche la machina e hu risparmiàt i sólcc de la benzina. Bestia, uè, come sun inteligent! Pazzo. Perché? È grande! È grande, ma chi se mangia? Piö spòs de bèl, piö spòs de gran. La nòla scrita da vita mia, da una cità vera come Milano, mai sofert inscì de nostalgia, pur se te traten de Milano. Ma quand me capitava de vèd che se vantava lü del sò paes, ghe rispondì dinanc, prima de ciciarà, vegnì a cunuss Milan e i milanes, ghe rispondì dinanc, prima de ciciarà, vegnì a cunuss Milan e i milanes. Giusina, che vöret? Che te sét qual è la via internet? Via internet. Mai sentida. Via cus'è? Via internet. Indue te fét tüscòss, te fét la spesa là, te mande i messages a cà, te ghe dumande di previsiù del temp, e te manden a cà la signorina Mail cunt i cünt. A cà tua. Ma no, che confusiun, st'ultima mia, Rosina. Lì l'è un pòst indue el me fiö el fa la spesa e ghe la pòrten a cà. E prenòta i visite del dutùr, e prenòta l'albergo, il ristorant, e el me fiö el me dis semper che si naviga in via internet. Ah, se naviga. Alura ho capì. La dev ès una vieta lì, de dré fra il navil grande e il navil piccolo. Ecco. Eh, sì, sì, se naviga. Però ho sentì che il dovere va su, se no si può andare. Sota la lüs d'un lampion, descunussi tüt e giambe lì, e resti chì sensa un amis. Ma el temp el passa. I fiö crèssen e i mam imbiànchen. E i marit crèpen. Ma te prepare mì il confessional? Prepara, prepara, perché... Prepare mì? Che cosa che fate preparare per sul uomo? Uè, ma quel schifo lì l'era minga il paravent che han mis lì davanti al zio Aristide quando l'è mort, perché faseva talment paura che l'è in cuina. Ma te dovevi butà via? Te l'hee minga butà via. Eh no, mi l'hoo tegnüü per un'altra evenienza, perché te l'hoo dit che i ann passen e ti te diventet vecc. Prima de cumincià la confession, vurevi dit una roba. Te disa, siur prevòst. Se te la mochet no de ciulàm el vin de la cantina, el Signur el te castigherà. Pronto? Eh? Siur prevòst? Sì. Chì se senta nagòtta. Che roba, tu mé ma giumba che l'è mé. Se che sta lì quieta, che succede niente, è una manera di dire. Guarda, se la è, tranquillo, tranquillo. Ma che gente, non si usa. Eh, che è l'infarto dopo, che si pisa addosso. A posto. Grazie. Ave Maria. Mia bèla Madulina, che te rive de lutan, adóra in piscinina, chi te dóni de pilan. Scrive senza paura, nul ne giüga de la man. Tüt el mund al è parché se senta fort, ma gran, gran, gran. Giro di tango, dai! Silvio! Il nostro Ghisa. Luciana, la contorsionista. Un gruppo. E il nostro Alessandro, la nostra mascotte. Maria Giuseppa. Gaia. Giampiero! Poi il nostro Latin lover. Mauro! Il mio socio rossonero! Tina! La nostra farmacista! Perché a Milano si sposa bene? Cristina! Però dalla vita in giù è un mistero. E poi il nostro Walter, che è qui. Voilà. Con i suoi ultimi